ʻUluaki felāveʻi maʻuhiga ʻo te ʻaho ʻi te hili ʻo te ʻu fakafiafia fakafenua, ko he fakakaukau fakatahi ʻa te telekasio ʻo te susitisia mo te kau takitaki ʻo te hahaʻi fafine ʻo ʻUvea nei. Ko te fono neʻe ʻavahi e te Tuʻi Fakamāu Lahi ʻo Niu Kaletonia pea mo ʻUvea mo Futuna ia Bernard de Gouttes, ko te ʻalā te puani tāfito ʻe feala ke tou puke mai ai. Ko tana fakafetaʻi heʻe kua loto tahi ni fafine ʻo ʻUvea mo Futuna ke lagaʻi he kautahi tokoni kiā nātou vikitima ʻo te ʻu aga kovi. Ko te ʻu fakatuʻutuʻu mo te muliʻi ʻo te kautahi ʻi te faʻahi paʻaga, kua tonu mai loto e te minisi ʻo te fale totonu ke foaki mai he miliona falā Pasifika. ʻI te potu gāue leva ia neʻe fakamahino ai e te pelesitā ʻo te kautahi SOS Violence Sexuelle ia Marie-Claude Tjibaou te tupuʻaga ʻo te lagaʻi ʻo te kautahi ʻi Kaletonia, ʻi te kua lahi ʻaupito ʻo te ʻu kiʻi fānau ʻe vikitima ʻi tonatou loto fale pē. Ko te maʻua fetokoniʻaki ke ʻiloʻi pea ke fakakaukauʻi he faʻahiga haofaki ʻo nātou ʻe tō ʻi te ʻu faigataʻa ʻaia. Ko te gāue ko he meʻa faigataʻa, heʻe ʻi ai ʻona lēkula ʻe maʻua ke fakaʻapaʻapa ki ai. Ko te tokoni ʻe mole ko he meʻa ia ʻe tonu ke toe lau. Enfin, ça, cʻest, je veux le dire à vous tous, là, parce que vous êtes des